Centrafricain est resté stationnaire. Le fonctionnaire centrafricain est stationnaire. Depuis 1900 combien, depuis la grève de Genève jusqu'aujourd'hui, le Centrafricain ne jouit pas de son revenu. Ah bon ? Non, c'est vrai. Mais le défilé, ça va ? À l'exception du salaire, ah, le défilé, ça, c'est un événement, c'est vrai. Mais ça se passe bien ? Non, mais ça se déroule. Tout comme moi. Mo na message ti nyen na acentrafricain ? Non, le message centrafricain, c'est qu'on n'a pas la volonté. C'est tout. Et il s'agit d'une fête, on est là. Si ce n'est pas la fête, non. Mais qu'est-ce que tu veux que les Centrafricains fassent ? Ah, il faut dire, il faut parler. Même les autorités, ils ne parlent pas. Ils sont là pour leur crayon et c'est tout. Bon, mais j'en ai fini. Merci beaucoup. Ah, je vous remercie. Bara ti mama. Mbi bara ala mingi, gros bébé. Iri ti mbi ayeke Madame Lakoué Alphonsine. Mbi yeke conseillère na grande chancellerie. Kamala Romanda. Mbi lango na quartier, mbi yeke zo ti troisième arrondissement, quartier Sanga Bibale. E baa groupe ti ala, association ti ala CCTC ni so aye ti tene nyen laa? CCTC ayeke Confédération Centrafricaine des Travailleurs Chrétiens. So ti tene awasarango kua so si ala mu be ti ala na Nzapa, so ala ngba na poko ape. Ala ye ti tene parce que kua ti nginza so tene mo ti sara, atene ague na lege ni, il faut mo da be ti mo na Nzapa ti mo. Titene ye ni ague na lege ni, amai, si kodro ti mo alingbi titene amai nga. Ala ti baba. Merci, bara ala mingi. E ti aza. Iri ti mbi ayeke Sylvain. Ala yeke ti ala na ya ti association wala tout ça. Union, Syndicat Uni des Travailleurs de Centrafrique. Ah, ye ni apassé ton? Ye ni apassé laso pendere mingi, laso pendere, ye amai, et puis tambula nzoni, ye kue ague nzoni, ye kue amarché. Laso e baa président ti e kue e ge, asécurité e ge, tënë ti nyen mo ti tene na peuple centrafricain tënë ti défilé ti travail so, tënë ti nyen mo ti tene. Bon, défilé ti travail so ayeke mbeni pendere ye mingi, ayeke occasion titene e fa honneur ti kua ti kodro ti e na le ti awande, na le ti azo kue, ti fa que baa centrafricain ayeke organisé et puis ala yeke sara kua na lege ni. Ni laa ala gonda kua ti ala. Vraiment, merci papa. Merci mingi na ala. Ah, molenge ti mbi, mbi wara kota médaille biri. So ayeke médaille commandeur industriel et artisanal. So kue gi mo oko laa? So kue gi mbi oko laa. Parce que e so, mbi d'abord mbi yeke conseillère na grande chancellerie. Donc grande chancellerie ni amu na mbi kota médaille so parce que ayeke ti azo ti industrie. Ala so ayeke na akota entreprise. Ala so alingbi ti mu a-ita ti ala na kua, ti dabe ti ala na a-ita ti ala ti wara kobe ti te. Si kodro alingbi ti tene amai. Ka e ma atene apaye médaille ni payengo 80 000, amu na mo kue mo paye 80 000. Bon, mo hinga médaille so kodro ti e laa si amu mbeni nginza avo na ni. Même nginza so kodro ti e atoka ti vo na ni kâ so, tene aka fade na prix so ayeke ka na e kâ so alingbi ape. Donc mo mu ti mo pata ni ape. Mbi vo ma, mbi vo ape tongana nyen, mbi vo nga tongaso titene kodro ti e awara mbeni kete pata, grande chancellerie awara mbeni kete pata atene atourner na ni. So mo tene association ti achrétien so, ti amusulman ni kue mo défiler ensemble ape. Bien sûr, mbi tene ayeke association ape, so ayeke syndicat. Syndicat ti atravailleur, confédération ti atravailleur chrétien. Musulman ayeda na Nzapa. Nzapa so ayeke gi oko. Même na ya ti confédération ti e so, amusulman ayeke 12. Awali ni ayeke miombe. Akoli ni ayeke osio. Donc, e yeke na kodro ti cohésion sociale. E doit ti ye d'abord, mbi lango na quartier musulman laa. Tongana asara tongana si mbi na musulman, e peut ti tene e duti oko ape. Vraiment, merci maman. Merci na mo ape. Bara ala zi. Merci, bara ala mingi. E mo za. Emi Freddy. E baa Africa Gay ala célébrer nyen laso? Laso jour de travail, ala célébrer nyen? Non, e célébrer kota matanga ti fête ni senge ape parce que kua so e sara so, kua ni important. Donc e mérité quand même ti fa na le ti azo que baa kua est bien. Titene ala sara kua au lieu ti ala duti na quartier, ala chômer senge, asara nzoni ape. E baa Africa so e baa c'est comme ça place ti passeport laa. Effectivement, place ti personnalisation ti passeport biométrique. Ka e ma ka tene na passeport ni ka so ye ni akanga lege ni ape, apasseport ti azo ni asigi ape, ayeke payer ka ye ni, e ti azo ni asigi ape, e ti azo ni na lê liste ape so ye ni to. Non, effectivement, na ya ti aye kue aprocédure ayeke daa. Et puis pour le moment, adernier temps so agba ti ademande adaa, ce qui fait que alenteur ayeke daa na ya ti so ni, mais na niveau ti e ge, dès que tongana abordereau aga na ya ademande ti passeport, e exécuter, e enrôler azo awe, passeport alango na ya ape, e évacuer. Mais atene ka ye ni ayeke gi goro kue. Non, tënë ti goro so ayeke watakala. Parce que ye kue so e sara so, tënë ti so collaborateur ti mbi atene na ala, ayeke na ya ti procédure. Ye ni alondo na niveau ti immigration, immigration atransférer na e ti centre ti émission. Donc ayeke centre so ayeke sara passeport ni daa si ayeke akiri na mbege ti immigration kâ. Mais dès que immigration atokua e fond de dossier ape, mbi baa que ayeke impossible titene e sara passeport ti azo ni. Ka e baa ala kue gi ajeune garçon bien joli, hein? Beau gosse ti e daa. Mais tënë ti ala peut tene na ambeni ajeune amba ti ala acentrafricain ni so ala ye ti sara kua ape so na jour ti travail ni laso, tënë ti ala ye ti tene na ala nini? Tënë ti mbi ayeke gi so mbi interpeller jeunesse mingi, développement ti kodro so ayeke na ya ti kua, mbeni ye nde adaa ape. Donc, ye so mo hinga ti sara ni mo appliquer tere ti mo daa ngba ti maingo ti kodro. Tanga ni Nzapa aye diko. Mais ala gue ka kua l'heure ti? Non, e gue ka kua na 8 heures ti ndapre. Ala mu ka pause à l'heure ti? Non, e mu pause ape parce que e sara travail d'affilée, 14 heures e bouclé, et puis. Ala commencer nyon ka bière na l'heure ti? Ah, e nyon bière na après quoi. Parce que na temps so mo sara kua mo peut nyon samba ape. Allez-y. Gere ti kua na e gue kirikiri. Merci. Merci ma. Merci na ala mingi. Victoire. So association ti nyen tongaso? Agence centrafricaine de développement agricole. So ala sara agriculture. ADA, ADA. Donc kua ti ala ni nyen ka? Kua ti e ayeke vulgarisation suivi. E sous tutelle ti ministère ti agriculture. Ka e baa laso, fête de travail laso so mo veni mo gue ka kua l'heure ti? Non, kua ti e adémarré à 7h30, hein. Donc 7h30 mo ga. 7h30. 7h30 mo sigi avance. 7h30 mbi si awe. Kasi, kasi. Toi, journée ni toi laso, journée ni toi. Ah, journée ni apendere mingi. Ayeke journée ti atravailleur, donc azo asara sabango ti kua ti ala. Ka tënë ti mo ye ti tene na akpengbango awali tongana mo so, ti tene na awali centrafricain. Awali centrafricain, tënë ti mo ye ti tene na ala so aye duti na kodro e sara kua na ape so, tënë ti mo ye ti tene na ala. Bon, mbi tene na lege ti kua laa si kodro aye mai. Mais si mo sara kua ape donc mo ye tene kodro akiri na peko. Donc mbi motiver awali titene même mo kai, même mo sara kua ti ya ti da mo valoriser kua ti mo. Ala baa gi koli ape, amu gi kua. Oui, mo valoriser kua ti mo, et puis mo sara kua ngba ti maingo ti kodro ti mo. Vraiment, merci maman. Merci na ala. Ala yeke senge. E senge. Ka e baa gi ala na adécor use kue tongaso so tongana décor ti ni laa tongaso. Décor actuellement so mbi ga na médaille ota laa, mbi wara médaille de bronze, lani mbi wara médaille d'argent, na pekoni biri so mbi wara médaille d'or. So ti ministère de la promotion de la jeunesse laa. Iri ti ala zo, papa. Bernard Ndotoro. E baa ala défilé na ministère ti promotion de la jeunesse et du sport. Promotion de la sport. Laso sport ti acentrafricain amarché ape, mais e yeke défilé na journée ti travail so ye ni e to nyen laa? Ala baa sport so tant que nginza ayeke daa ape, sport apeut ti nzere ape. Mais ala e défilé quand même. E défilé ti sara honneur ti kodro ti e, e défilé ti sara honneur ti kua so e yeke sara ni. So e défilé ti kua laso so si e baa côté ti sport ti ni e zuzungo na sese so, mais e yeke défilé, e célébrer nyen pour le moment? Actuellement so e célébrer honneur ti azo ti kua laa. Mais e yeke sara effort na niveau ti jeunesse ti e, ala baa e yeke na ya ti aye ti ngangu laa. Aye ti ngangu so asara si aye kue akiri na peko. Mais à partir ti laso so e sara défilé ti fa que baa e londo awe. Fade e yeke kiri na tere ti amaseka ti e, e yeke gbu ala, e yeke leke ala, kete lango na pekoni fade sport ti e ague na nduzu senge. Merci ma papa. Merci. Bara ala si, mama. Bara ala. Ala yeke senge? E yeke senge. E ti aza. Madame Mamadou. Madame Gonda. E baa ala na ngia laso, e fête de travail. E baa ala na ngia so, fête ni apassé bien? En tout cas, e kiri gi merci na Nzapa, fête ni apassé nzoni. Tënë ti ala ti tene na acentrafricain na malgré adifficulté so e yeke passé, mais azo ayeke célébrer fête na anyen, wala gi fête laa e yeke sara, awakua ni ayeke daa ape, wakua ni ayeke daa? E doit gi ti sara kua ni, e sara kua ni laa e yeke fier ti sara fête ni. Ka tënë ti ala ye ti tene na acentrafricain nyen? Tënë so mbi tene na acentrafricain, na awali centrafricaine. Il faudrait que awali asara kua mingi mingi. Awali adiko mbeti, ala ti dengo buze, ala de buze. E za ye ti mara, e sara kua, e ne tere ti e, e za ye ti tene zo so ayeke mara so, zo so ayeke famille ti zo tongaso. E sara kua, e ne tere ti e, et e sara fête na ngia jusqu'à e kue e kiri na ngia na yanga daa. Ka e sara fête ni so, kua ni ti demain so, kua ni ague na lege ni, wala e ngba gi na ya ti fête ni? Non, kua ti demain e yeke sara kua ti e senge. Vraiment, merci. Merci. Maman. Merci, maman. Merci, baba. E ti aza. Merci, iri ti mbi ayeke mademoiselle Claudia Ngoyongo. Mademoiselle Judith Moyoana. Ka e baa ala gi pendere pendere na a-uniforme so, ministère ti ndo wa laa tongaso? So ala baa so, bongo so e yu na tere ti e ayeke ministère ti tourisme, agriculture. Ka e tene tourisme ni kete si, e baa kodro ti e depuis ayengere so, e baa nga atouriste ni ape so, ni so ala yeke célébrer nyen laa au juste so? E célébrer fête ti travail. Bien que atouriste ayeke daa ape parce que kodro ti e ayengere. Ala hinga zo ti na kodro ti wande lo yeke baa ye so ayeke passé na kodro ti e, lo peut ti mu ande risque ti ga ape. Mais e yeke sara effort na ya ti aye ni kue titene e présenter tere ti e ti fa ala que malgré tout le tourisme existe. Et puis na ya ti aye so kue, apendere ndo ti e, bien que ayeke buba, mais ayeke buba kue ape, ambeni ayeke daa so angba lakue ti intéresser azo. Ni laa e yeke sara toujours effort ti sensibiliser azo que malgré tout aye ni ayeke daa, il faut ala ga ala baa, zo apeut ti buba ye kue, mais comme aye so ti e ni ayeke gi naturel, zo apeut ti détruire ye so ayeke naturel ape. Donc, si azo apeut titene aga tongana ti so e yu pendere bongo e luti, ayeke titene ahinga que voilà, le tourisme continue d'exister en RCA. Donc azo apeut ti ga ti baa ndo. Ni laa si e sara pendere titene e sigi quand même. Merci. Ka tënë ti nyen ala ye ti tene na a-étranger so aye ti ga visiter kodro ti e, titene ala ga baa nga ndo na kodro ti e, abi nga nginza na ya ti kodro ti e, tënë ti nyen ala ye ti tene na ala? Merci, tënë so ti tene na a-étranger et puis na atouriste titene ala ga na kodro ti e, parce que ala baa kodro ti e ayeke pendere kodro. E yeke na gba ti aye, e yeke na gba ti apotentialité touristique, culturelle, na diversité culturelle na République centrafricaine. Par exemple, tongana mo gue na ya ti Dekoa, e yeke na mbeni ngu so ayeke gi ngu ti wâ so a iri ni atene source thermale. So e doit ti sara promotion ni, sara valorisation ni titene apermettre na atouriste ala ga na kodro ti e, ala bénéficier quand même na apotentialité touristique et culturelle ti kodro ti e. Merci ma. E kiri merci na ala. Bara ala. Ala ti ala na ya ti association. Supermarché Rayan. Bara ala mingi mingi mingi. E ti azo. Iri ti mbi ayeke Vianney Pina, mbi yeke maintenancier en chef na auprès ti supermarché Rayan. Ka laso défilé gidigidi, azo asara fête si e baa que kodro ti e ni kua ayeke lango lango so, tënë ti nyen mo ye ti tene? Non, kua alango d'un côté, mais na e na supermarché Rayan, ala so ayeke sara ravitaillement ti alimentation, e yeke donner effort ti e titene e avancer, que nourriture aga toujours, kobe aga gbani na kodro. Mais ayeke gi, comment on appelle ça, transport entre axe ti transport. Garoua-Boulaï et Bangui laa ayeke bloqué na e. La sécurité ni auprès ti aMINUSCA ni ayeke ni ape. Là, ça, c'est deux fois freinage ayeke daa. Mais tongaso ape, e so e travaille auprès ti asupermarché so ayeke importer, ayeke exporter akobe ti tengo, e yeke na difficulté kâ ti en tant que tel ape quoi. Tënë ti nyen mo ye ti tene na ajeune centrafricain tongana mo so na jour ti travail laso so, journée de travail so, tënë ti nyen mo ye ti tene na acentrafricain, ajeune garçon centrafricain, tënë ti nyen mo ye ti tene na ala? Bon, ayeke mbeni journée so si ahonorer e, ayo e na nduzu, parce que ambeni azo abaa que mo sara buba kua, mo yeke buba zo, mais non, mo yeke buba zo ape. Kua ti mo so mo sara so, mo laa mo mu honneur na ni, si zo ahonorer kua ni. Et tongana mo négliger kua ti mo, zo apeut ti hinga mo na ya ni ape. Ayeke kua so si mo peut nourrir wali na molenge, na payer da na li ti mo, mo paye école privée kete 2000, 3500 francs, molenge ti mo ague, laa si iri ti mo ague na nduzu. Donc fête de travail so e kue e yeke na honneur. Laso plaisir agbu e so si ahonorer ni, cérémonie ti laso so. Président même na présence so et puis na azo mingi so aga. E tene na ala merci mingi na ye so ala sara laso na e so. Vraiment merci. OK, merci à vous. Pardon. Bara ala si mama. Merci, bara mingi, mama. Ala défilé ti ala na ndo wa laa? Bon, mbi défilé ti mbi na complexe scolaire Foscar. So nyen laa tongaso? Bon, ayeke na ya ti école privée ti mbage ti Benz-Vi. École ni tongana e baa laso na ya ti angombe, a-école ni ayeke marché na lege ni ape. Aye ni laso amenge ague, demain amenge arrêté so. Tënë ti nyen mo ye ti tene na gouvernement ti e? Bon, tënë mingi, ti mbi na tënë mingi ti tene na gouvernement ape. Mbi ye mingi titene il faut gouvernement akiri encore asara encore kua ti lo de nouveau. Parce que ambeni ennemi ti Centrafrique ayeke ala so aye paix ti kodro ti e ape. Et tongana mbi ga mbi baa aita ti mbi ti wali ayeke défilé, mbi sentir que sabango ti kodro ti e ayeke gue na nduzu na nduzu. Et be ti mbi ayeke na ngia mingi. Mais na ya ti école ti mo ka, sabango ni ague ka kue ma? Ague pendere mingi parce que mbi ka, mbi yeke ti mbi encadreuse, mbi yeke encadrer amonitrice. Merci, maman. Maternelle. Merci beaucoup. Merci, de rien, maman. Merci. Voilà, c'est papa. Merci. Iri ti ala zo wa? Iri ti mbi ayeke mbi na BBMC Nicole Henri. Ngia asi be ti mbi mingi. Teti tongana e kpo molongo ge, vraiment asara sabango so ti kua. Ka e baa adécorer ala ape so, nyen la apassé? Adécorer mbi lani awe. Donc ti ngu so adécorer ala ape? Ti ngu so adécorer mbi ape, donc mbi ku ngu ti peko. Tënë ti nyen aye ti tene na peuple centrafricain? Mbi ye ti tene na acentrafricain, ayeke nzoni zo kue asara kua. Mo sara kua titene mo duti. Et puis mo wara ye ti peko ti kua. Ngbanga ti kua laso la si e ga défilé, ngbanga ti kua la si e wara décoration. Mbi tene na a-ita ti mbi titene ala mu be ti ala oko kue na kua. Si sabango ti kodro ti e amai na nduzu. Mbi mu merci na Nzapa. Merci. Bara mingi. Oh, e baa na Castel la tongaso. Castel kota ngbene. Kota dole. Tënë ti ngia e gi ape. E tene na peuple centrafricain kue titene vraiment ala nyon gi bière ti kodro ti ala. Atënë so ala tene na ya ti quartier so, ala za ti ma ni. Mais e na fête de travail laa, normalement azo adoit ti sara kua si anyon nga abière ni. Mais ti so e yeke baa abière ti ala ni afermenter nzoni ape, ayeke wara angusu na ya ti bière ti ala ni so. Tënë ti nyen aye ti tene na acentrafricain? Ngusu encore ayeke na abière ti e ape. À l'heure actuelle, angbere amachine kue ayeke daa encore ape. Maintenant e travaille na amachine so ayeke automatique. Donc bière ti kodro ti e ayeke bien fermenté, zo ahanda ala ape. Tënë ti nyen ala ye ti tene na akoli centrafricain? Ti tene akoli centrafricain faut aconsommer bière locale. Tënë ti paix, tënë ti nyen ala ye ti tene na acentrafricain? Il faut cohésion sociale, il faut matériel pour ça, dialoguer. E ye gi siriri, e za tënë ti ngombe, e za tënë ti bira. Bira akiri na kodro na peko mingi. Bira akiri na affaire na peko mingi. Fango yaka ayeke daa ape. Problème na kodro ni, e ye gi siriri, e nyon bière, e sara matanga. Tënë ti kodro ti e amai, ague na devant. E nyon gi bière, e sara kua. E nyon gi bière ti kodro ti e. Brasserie Mocaf kota dole. E sara bière ti kodro ti e, kodro ti e amai, ague na devant. Atene travaille un peu. Travaille beaucoup mais parle peu. Donc il faut e nyon bière. Mais il faut e nyon bière, mo ga buba ape. Mo nyon bière, mo ga ngangu, mo sara kua ni. Normal. Voilà. Bon, iri ti mbi ayeke Ahundu Fulgence. Mbi ye tene gbia so e za lo na ndo kodro, e kue e mu maboko na lo titene lo ga na siriri na kodro ti e. Donc e gbu maboko na maboko, achrétien na amusulman, titene e ye tere na ngangu ti Nzapa, titene Nzapa akiri na siriri na kodro ti e, titene e kue e ga maboko oko, be oko. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup, maman. Vas-y. Mbi bara ala wagosinga. Iri ti ala zo wa? Iri ti mbi Dorcy Sebio. Mbi baa ala sara na ministère ti énergie. Laso e baa awâ ti e ni aga na lege ni ape. Awâ ni afâ gi kirikiri, e lango gi na ya ti avukongo ndo so, célébration ti fête ni so ma ti nyen au juste? Ayeke célébration ti fête ti travail. So ayeke iri atene matanga ti kua. Ka matanga ti kua ni, e baa côté ti kamba ti dada ni, awâ ni afâ, e yeke lango na ya ti avukongo ndo, angungu ayeke te e. Mais ti so ala célébrer so ma, kua ni aga na lege ni ape so, e sara na ni tongana nyen? E gi be ti e ape, ita ti mbi, parce que gunda ti kua, gunda ti kodro so a iri atene facteur ti développement ayeke aussi wâ. Donc énergie ayeke aussi socle ti développement ti kodro ti e. E na côté ti énergie, e pika fade li mingi na lege ti aprojet nde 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 titene e réduire au maximum adélestage. Mais na ya ti pikango li so, actuellement wayinda ti Enerca lo yeke pika li ti lo na atanga ti adirecteur opérationnel, ayeke titene d'ici année so ayeke ga, atara titene aréhabiliter Boali 3, et dès que tongana Boali 3, Boali 1, Boali 2 ayeke duti réhabilité, ayeke augmenter ande capacité ti production titene apopulation aduti satisfaite. Ka conseil ti nyen la mo mu na azo ti ministère mo veni par rapport na awâ so ayeke fâ na li ti e bi na la so? Mbeni tënë ti tene mbi tene ahon kua ayeke daa pepe. So conseil so mo ye mu na azo ti mo ni veni par rapport na awâ so ayeke fâ na li ti e so? Bon, wango so mbi peut ti tene mbi mu na e veni ayeke gi titene répartition ti aplanning ti délestage aduti na lege ni, titene a-ita so kue si ayeke na ya ti avaka nde nde, si tongana ala yeke na 8 heures du temps, il faut que planning ni aduti respecté de sorte que population kue asentir tere ti lo satisfaite. Mais pourquoi asara ni 24 heures sur 24 pepe, ngbanga ti nyen? Bon, ayeke incapacité, ita ti mbi. Ala hinga depuis 1952 jusqu'à laso, capacité, ala hinga que population ayeke augmenter. Plus que ngu ayeke hon, population ayeke augmenter. Et Boali 1, Boali 2 asara ni na 1960 jusqu'à 1976 laa Boali 1 na Boali 2 abaa gigi. Ala baa depuis 1976 jusqu'à laso na 2018, ade a augmenter encore capacité ti wâ ti e pepe, wala titene acréer ambeni abarrage titene asara en sorte que production aduti na lege ni ape. Production aduti na rapport, c'est-à-dire que production est égale à consommation. Ta ti so mbi sango na kuma kete, ita ti mbi. Alors donc ala baa depuis 1976 jusqu'à laso, atara titene a augmenter capacité ti production ti électricité ape. Ndani laa ala baa population ti e aussi a-augmenté, démographie ti e a-augmenté. Alors donc yala so actuellement ayeke na ni agi titene Boali 3 abaa gigi, projet ti achinois so abaa gigi titene a-augmenter capacité ti wâ de sorte que population kue awara wâ. Vraiment merci ma, merci. Mbi mu singila na ala wa gue singa. Merci. Si ala ti ala na ya ti ONG wa laa? Mbi ti mbi na ya ti parti ti wali ti Touadéra. Lo kue lo yeke parti ti lo ni ti tongana nyen? Bon, e ti gi fini laa. Premier ti sarango ni laa. Donc lo zi ti lo groupe ti nyen lo zi so? So ti apremier amenge na premier ni so sarango ni laa lo sara so. Tënë ti nyen mo ye ti tene na awali centrafricaine na journée de travail laso, tënë ti nyen mo ye ti tene na awali centrafricaine? Awali centrafricain, mbi ti tene na ala baa parti so e ga daa so ayeke pendere mingi. Ala kue ala mu gi poko ti Touadéra. Lo na wali lo titene e mu poko lo, titene e mu maboko na lo asara si kodro ti e aga nzoni. Awali ti Centrafrique, ala so ayeke amama ti kodro, ala so ayeke agere ti akodro, ala kue amu poko ti wali so titene ala soutenir lo, lo na koli lo titene kodro ni aga nzoni. Nzoni ma, merci. Merci, bara ala. Iri ti ala za. Iri ti mbi a monsieur Ngitongo Saint-Cyr. Ala défilé ti ala na ndo wa laa to? Mbi défilé na société Kolalu. Kolalu ni nyen? Kolalu ayeke place so afabriqué tôle, mo yeke wara tawa, mo yeke wara sembe so a-aidé azo na kodro ti e na sarango da. Partout so na province e sara promotion chaque fois. E aidé a-ita so e ti ngba si na ya ti a-événement so mingi. Na diminuéngo ngere ti atôle, ngere ti atawa, tënë ti akungba da ti a-ita. Asara si Kolalu laso afa ngia ti be ti lo na matanga ti 1er mai. E ga sara sabango ti do sese ti tambula tongana amolenge ti kodro. So ti fa atene siriri akiri na ya ti kodro ti biani awe. Tënë ti nyen laa ala zo ti Kolalu aye ti tene na acentrafricain? Tënë ti nyen? Tënë ti nyen ala ye ti tene na acentrafricain? Bon, tënë ti azo Kolalu so aye sara tene na acentrafricain ayeke tënë ti siriri, et puis titene tambula nzoni, et puis droit ti azo ti kua e réclamer ni. Et puis, il faut gouvernement abaa ndo na ndö ti tënë ti azo ti kua. Parce que condition so e yeke na ni na place ti kua, azo apeut ti hinga ape, mais comme chaque ngu oko il faut e passer titene e sara sabango ti azo ti kua. C'est ça que ngia ti be ti e laso mo baa e ga e tambula nga gi tongaso. Ka papa apusu ge kete si, tënë ti nyen ala ye ti tene na akoli ti acentrafricain, afrère ti aita ti koli centrafricain, tënë ti nyen ala ye ti tene na ala? Mbi mu merci na ala mingi journaliste. Tënë ti so ala permettre mbi ti tene tënë na yanga ti singa ti ala. Ye tene na acentrafricain que il faut acentrafricain alondo. Ala tiri bira, ala londo ti sara kua titene kodro ti e ague na devant. Azia histoire ti akangbi, abira, aye so kue so, e londo tene kodro ti e ague na voie ti développement. Mbi ye mingi tene siriri akiri na kodro. Tënë ti so laso azo alondo asara ngia, asara sabango ti kodro. Merci ma. Merci na ala journaliste. Merci. Merci. E tene na amaseka ti Centrafrique, surtout awali, titene ala gue école, ala gbu mbeti ngangu titene ala ga tongaso e kue e ga so, e kue e gi amaseka laa. Donc ala kue ague école, ala ga tongaso e ga so. Et puis asara kua ti kodro. Asara kua ti kodro, maboko na maboko si e avancer. Vraiment merci. Merci na ala nga. Bara ala si papa. Merci. E baa mo yu pendere t-shirt ti SOCASP so, ye ni tongana nyen? Mbi kiri merci na mo na hundango ndo ti mbi. Iri ti mbi ayeke Fabrice Béranger Bongui. Mbi yeke na ndokua ti SOCASP, Société centrafricaine de stockage de produits pétroliers. E si ayeke toka angu ti dada na ya ti astation mbage na mbage, jusqu'à na aérodrome kâ kue a-avion ayeke huru so. Gi ma ti ngu ti dada ti e so si a-avion ayeke huru. Ni laa tere ti mbi anzere na matanga ti 1er mai so e ga ti défilé, matanga ti fête de travail. Ni laa mbi yeke na kota ngia ti kiri merci na hundango ndo so mo hunda mbi, parce que mbi yeke fier na matanga ti défilé ti kodro ti e so e défilé ti fa sabango ti kodro ti e. Ni laa mbi kiri merci na mo. Donc laso tengo ye ada laa. Na peko ti défilé so e yeke défilé, e yeke gue na Balafon. Titene e gue e te kobe, e nyon ye, e dodo na peko ni, e sara matanga. Ka kua ni yeke avancé ape so e te gi ye ande so e sara ni tongana nyen? Kua ayeke avancé, kua ayeke avancé. Kodro laa acommencé ti leke tere ti tene ague. Kua acommencé ti avancé awe, kozo kodro ayeke tongaso ape. Mais mo baa ge kodro acommencé ti avancé. Donc afa ge kua ayeke avancé laa. Tënë ti nyen mo ye tene na acentrafricain? Mbi ye ti tene na acentrafricain, ala kue amu tere ti ala na kua ti kodro. E sara kua ti kodro mingi, mingi, mingi. Titene kodro avancé. E sara kua tongana apersonnel ti SOCASP so ala mu tere ti ala kue ti sara kua. Toka carburant na ya ti station mbage na mbage jusqu'à na aéroport na aviation kue acarburant ayeke gue mbage na mbage. Nzoni ma, merci beaucoup. Merci moi aussi. Merci, e bara ala. E baa mo na kpengba t-shirt ti wa ti kodro, ti gbia ti kodro so tongana nyen tongana nyen laa? Bê ti mbi asi na ngia ti t-shirt ti gbia ti kodro ti mbi, laso mbi ti fa ngia ti be ti mbi na matanga ti 1er mai. Mbi ti tene e awali il faut e mu maboko na gbia ti kodro. Tant que titene wali amu maboko na gbia ti kodro ape so, kodro ni ayeke sara ye oko pepe. E baa même mbeti ti Nzapa kue atene na lani kâ awali laa si na du ti kuâ ti Jésus kozo. Donc mbi hunda na awali titene e mu peko ti gbia ti kodro mingi, titene e mu maboko na lo. Mais e hunda nga na gbia ti kodro ni titene lo bi nga le lo na ndö ti e awali si. Parce que il faut lo zi a-ONG, asociété, lo mu même e awali ti 4e arrondissement, 8e arrondissement, huit arrondissements ti Bangui kue. Il faut lo zi le ti lo na ndö ti lo titene lo aider e. Lo zi mbeni aplace, lo mu na e amaboko ti kä ye, ala so ahinga kä ye ape afâ yaka. Ambeni so ahinga ndo, agi mbeni ndo aza e daa titene e débrouiller. Ngia ti be ti mbi so mbi ti fa laso na gbia ti kodro ti Faustin Archange Touadéra na awali ti lo. Vraiment merci, maman. Merci. Iri ti ala? Luma Privat Serge, mbi yeke informaticien na Imprimerie Centrafricaine. Imprimerie Centrafricaine, ye? Imprimerie Centrafricaine ayeke mbeni société d'État so si lo laa lo yeke baa ndo na ndö ti sarango ambeti kue ti yango ti gbia, ti aministère nde nde. Ayeke na Imprimerie Centrafricaine si ayeke sara akota mbeti ti kodro ti ni. E baa mo, mo jeune, laso fête de travail. Message wa mo ye ti passer na ajeune centrafricain? Message so mbi passer na ajeunes centrafricains est que Bible même atene ayeke kusala, Nzapa abénir kusala ti zo. Et seul moyen ti développement ayeke kusala. Et e yeke amaseka, e doit titene e ndoye kodro ti ani, e donner tere ti e ti sara kusala titene e sigi na kodro ti e na ya ti adifficulté, na ya ti aproblème, abira so ayeke na kodro ti ani. E pense tongana e ku titene mbeni zo nde laa aga asara kusala na place ti ani na kodro ti ani, ayeke marcher lakue ape. Alors il fallait que mbeni prise de conscience ada titene centrafricain oko oko ahinga que ni doit ti sara kusala ti développer kodro ti ni. Vraiment, merci beaucoup. Mbi mu na ala singila. Merci. Merci. Sango na tunga. Merci. E baa ala na brassard na maboko ti ala so, so société ti nyen aton? So ayeke société ti Libili Sécurité Privée. Ah, donc ala sara sécurité, hein? Mbi sara kua sécurité privée. Laso fête de travail, hein? Défilé so ti fête de travail, tongaso mo kue mo hinga mo sara kua, kpengba wali ti Centrafrique, tënë ti mo, mo ye tene na afille centrafricaine nyen? Bon, tënë so ayeke na be ti mbi ti tene na afille centrafricaine, il faut ala mu be ti ala ti sara kusala ti kua ti kodro ti ala titene a aidé na gigi ti ala tënë ti kekereke. Ka tënë ti mo, mo ye tene na ajeune garçon centrafricain so il faut ala kue ala yu brassard ni wa nyen? A sioni ape, yüngö brassard a sioni ape. Il faut ajeune centrafricain so aduti senge sango na dape, ali na quartier ti wara gi aréflexe ti sarango abandit, abaa asioni mingi. Mais tongana ali na ya ti mbeni société privée si a aidé, tene awara nga kiri na fin du mois, a aidé tene ti ala ni aesprit banditisme akiri ande ape kue. Et puis taux de chômage adiminué. Donc mbi souhaité mingi ti tene amba ti mbi amaseka so angba na quartier, ala sigi agi ambeni société privée so a besoin ti amaseka, ala gue daa. Et puis a aidé ala na ya ti avenir ti ala. Merci ma. Ok. Bara ala si, bara ala si. Merci. E baa ala na pendere t-shirt ge na le ti président na le ni so tongana nyen? Be ti e ayeke na ngia titene e soutenir président ti e tënë ti siriri na ya ti kodro ti e. Ka depuis e baa, depuis président amu kodro, ye ni kue gi kadam kadam so, tënë ti mo, mo ye tene président ti nyen? Ye so e hunda titene Nzapa lo sara na e titene e wara siriri si kodro ti e amai. Tënë ti mo, mo ye tene président ti mo? Mbi ye ti tene na président il faut le ti lo akpingba na ndö ti kodro tënë ti apeuple centrafricain titene ala wara siriri si kodro atambula nzoni. Merci maman. Merci, merci na ala journaliste. Baba ti mbi, mama ti mbi, be ti mbi asi na ngia so mo hunda mbi. Teti mo hinga que gbia ti kodro lo mu kua so depuis na kodro ni ayeke na ti amai nzoni ape. Asara si lo ga lo sara effort ti zi e na gbe ti popoto so. Asara si e awali kue e ye ti mu peko ti gbia so titene kodro ti e aduti na siriri si e awali e tambula yamba si e mu kodro ti e na nduzu. Tënë ti mo ye tene na gbia ti kodro mo nyen? Mbi ye ti tene na gbia ti kodro lo ma ye so kue ayeke yingi lo so ape. Zia si lo duti na ndö ti tënë so ayeke Jésus. Titene lo baa ndo na ndö ti apopulation so Nzapa azia na maboko ti lo. Ok, aye lê ti lo azi na ye kue so azo ayeke tene, mê ti lo azi na ye so azo ayeke tene na iri ti lo. Tënë ti mo, mo ye tene na aCentrafricain? ACentrafricain, ala zia be ti ala kpo na sese. E bungbi tere oko na e yo kodro ti e na nduzu. Baa kodro ti e ayeke na ya ti popoto. Mais ayeke adépend na zo laa aga ti zi e na ndo ti ngba ni ape, ayeke e aCentrafricain. E oko laa e doit titene e mu kodro ti e na nduzu. Ayeke tënë so mbi ye ti mu na iri ti Jésus laa. Merci. Merci na ala nga. Voilà. E bara ala mingi. Iri ti ala? Africain Molo. So ayeke association ti... Ayeke association ape, ayeke ministère ti communication. Oui. Ka ministère communication, aye so apassé depuis so, ministère communication ni ayeke tene nga, ayeke tene na ndö ti communiquer ka nzoni na population la ape so, ye ni tongana nyen? Zo ahanda mo ape, ministère ti communication asara kua mingi. E na ndö ti e ayeke ministre Ange Maxime Kazagui. E baa ye so kue asi na ya ti kodro so, ayeke grâce na communication si azo ayeke ma tënë ni, et lo yeke mu wango titene siriri akiri na ya ti kodro ti e. Ka e ma ka gi tene ka gi faux information laa si azo ni amu ka, afaux information, avrai information, abaa source ti information ni ayeke gi afaux, ayeke vrai? Zo ahanda mo ape, fausse information ayeke daa ape, et puis vraie information ayeke daa ape. Information ayeke information. Donc tongana si amu information na mo, ayeke titene mo gi ti hinga ti baa ni, parce que journaliste ayeke lo so si lo yeke gi ti baa et puis lo yeke mu vérité na population. Ka mo so mo ke jeune, mo sara kua so, tënë ti nyen mo tene na jeunesse centrafricaine, tënë ti nyen mo tene na peuple centrafricain? Kozoni na jeunesse centrafricaine, mbi hunda titene ala duti conscient. Mo baa, parce que kodro so ayeke na ndö ti ajeunesse. Jeunesse ayeke gigi ti kekereke. Donc ayeke na jeunesse titene lo gbu li ti lo na lege ti kusala so kue lo yeke sara, na lege ti gbungo li ti lo, titene kodro ti lo yeke amai. Parce que azo so kue mo baa, e baa ala so, ala yeke lani jeune. Mais laso ala mu âge, ala lekere na e kodro, kekereke ala yeke zia ande ni, ayeke na e ajeunesse titene alekere kodro ti e. Donc ayeke problème ti conscience. Donc il faut ajeunesse ni ala duti consciente et puis kodro ti e fade ague devant. Conseil ti nyen mo mu na ministère ti information? Ministère ti information lakue lo et puis qualité lo mbage na mbage. Aya na défaut ape. Pardon? Ministère ti mo ni ala ke na défaut ape? Non, défaut ayeke daa, défaut amanke ape, mo hinga que ye so kue zo asara ayeke nzoni ape. Mais tongana si défaut ayeke daa, ayeke titene ala so kue si ayeke sara kusala na ministère ti communication, ajournaliste, acaméraman, atechnicien, areporter, aDG, achef de service, ala gbu maboko ti ala, ala duti oko na ya ti mango tere titene ala aider gouvernement so ayeke en place, wala gbia ti kodro, wala président ti assemblée, wala premier ministre, wala aministre kue, titene kodro amai, parce que ayeke na lege ti ala si ala yeke vunga sango titene kodro ague na devant. Merci ma. Merci na ala. So ayeke ONI, Office National d'Informatique, e yeke baa ndo na ndö ti ABC ti awakua ti Be Afrika. Ka mo, e zo ti ONI, ala yeke baa ndo na ndö ti wakua ti Be Afrika. Ka depuis kodro ati na ya ti wusuwusu na nyen nyen laa, au juste ONI, laso ayeke journée ti de travail, hein? Ça veut dire que akua ni ague na lege ni laa si adoit célébrer journée de travail? Mais e baa kodro ti e ayeke na ya ti wusuwusu et puis e baa azo ti ONI na apendere ti show, hein, beau gosse na anyen so, kua ni abouger ape so, baba, mo ye tene nyen na acentrafricain? Non, bon, na mbi ayeke na ngia na be ti mbi mingi awe. Si tongana mo molenge ti kodro laso mo sara matanga ti fête ti mo, ti kodro ti mo, ti fête de travail, c'est que mo mérité. Mais na mbi, il faut e tene na acentrafricain, il faut e duti conscient. Kodro ti e abaa pasi mingi. Là présentement e veni laa e voté président Touadéra, e zia na ndö ti kodro. So e veni e tene e kue e mu maboko oko na président Touadéra, tene e soutenir gbia ti kodro ti e, tene kodro ti e amai na nduzu. Il faut e zia tënë ti ngombe, e zia tënë ti awusuwusu, tënë ti racisme, tënë ti tribalisme. E kue e amolenge ti kodro ti Centrafrique oko, e bungbi maboko oko titene e mu na gbia ti kodro ti e président Touadéra, tene kodro ti e amai na nduzu. Abungbi gi maboko ni amu na gbia ti kodro Touadéra, abungbi amu na acentrafricain aussi ape? Mais non, mais mungo maboko na gbia ti kodro ni ayeke tongana nyen? Ayeke mbi, mo, ita koli, ita wali, maseka, molenge so mo ngba na école, molenge so si na amama ti yaka kue si e peut titene e gbu maboko na maboko, e zia tënë ti bira, e zia tënë ti wusuwusu. Baa kodro ti e ati mingi, e veni e baa ye so asi na kodro. Azo wa laa abaa pasi mingi so? Ayeke e amaseka, amama, ababa. Actuellement so e baa pasi mingi, mais titene kodro ti e amai na nduzu, ayeke na e tene e mu mbeni décision, e tene non na violence, e tene non na guerre, e tene non na ye so kue ayeke sara ti passer na kodro ti e. Mais si tene e yeda titene e mu maboko na gbia ti kodro pepe, mais kodro ayeke gue ande na nduzu tongana nyen? Ayeke e apeuple centrafricain laa ayeke mu maboko ngangu na gbia ti kodro Touadéra titene kodro ti e amai na nduzu. Vraiment, merci beaucoup. Kiri na ala singila. E baa ala yu pendere bongo na le ti gbia ti kodro na ndö ni so tongana nyen? Parce que e yeke azo si e mu peko ti lo, e ye ti aider lo tene lo ga ngangu, e yeke amama ti lo tene lo kpengba et puis lo gbu kua ti kodro ngangu. Ka mungo peko lo ni si ala mu so, tënë ti nyen ala ye ti tene na lo nyen? E mu peko ti lo senge pepe, parce que lo ke nzoni babâ, lo ke babâ ti siriri. Lo so lo ye siriri, lo ye ye ti kirikiri ape. Laa e yeke mu peko ti lo laso, e yeke do yanga da ti e si e yeke zia si e yeke ga so. Ka depuis so lo mu kodro so, ye ni gi ngunzu ngunzu kue, ye laa daa aluti ape so. Ala mbeni conseil ti mu na lo ape? E yeda titene e aita ti e kue e mu peko ti lo, titene e mu maboko na maboko, siriri aga, e zia ti mu loro na amolenge, titene duti place oko, e bata akara ti e. Ni laa e amama e mu peko ti lo ndali ni so, ndali ti siriri. Ka mo wara, en tant que jeune fille, mo wara lo personnellement, tënë ti nyen mo ye tene na gbia kodro, mo ye? Problème so mbi tene gi na lo, tene lo ma tere na amolenge ti lo, tene siriri aga aduti na kodoro. E aélève e gue école, e manda mbeti titene e ga tongana lo. Tënë ti nyen mo ye tene na ajeune fille, ajeune fille centrafricaine, tënë ti nyen laa mo ye titene na ala nyen? Mbi tene gi na ajeune fille tene ala sara kirikiri ape, e ma tere, e gue école tene e ga kota zo na ndö ti kodro tongana ti so si babâ ti e Touadéra aga si laso e mu peko lo so. Ka maman, jeune fille, en tant que jeune fille, tënë ti nyen mo ye titene na peuple centrafricain et puis na ajeune fille tongana e na mo so? Mbi ye titene na apeuple centrafricain na ajeune fille titene e sara gi cohésion sociale, e zia tënë ti mara, e bungbi maboko na maboko titene e leke kodro ti e amai, ague na devant. Donc na mo so, mo sait que na président ti mo so mo mu peko lo so laa ye ni aduti ande na lege ni? Alondo nga na Nzapa kozo si asi na président ti kodro ti e. Donc tënë ti nyen mo ye tene na wali ti président ti e, en tant que femme, en tant que fille centrafricaine, tënë ti nyen mo ye tene na wali ti lo nyen? Mbi ye titene na mama ti e so lo yeke kozo wali ti gbia ti kodro, mbi ye titene gi na lo titene lo so lo yeke mama ti e, lo yeke tongana mama ti kondo na ndö ti para. Donc lo yeke mu na e anzoni wango, donc e hunda gi na Nzapa titene Nzapa amu na lo ndara. Titene ndara so alondo na Nzapa, tongana amu na lo, anda lo ga lo distribuer na e, fade e sara kusala. Merci ma. Merci. E baa mo, mo gbu kota pancarte ti Assemblée nationale. Asara défilé ni apassé tongana nyen? Défilé ni apassé pendere tongana so ala wani abaa. Ayeke matanga ti kua. Akota zo ti ndo ti kua ti e amu maboko na e, alekere e si be ti e ayeke na ngia, laso e ga ti kpo molongo. Ka tënë ti nyen mo peut tene na azo, ala so ala na Assemblée nationale ka, ala zia aloi ni na sese na e so, tënë ti nyen mo ye tene na acentrafricain laso? Mbi ye gi ti tene na acentrafricain, ala laa asara confiance si ala mu abadalezo atokua ala so. Tongana tënë so abadalezo asara ande peko ti andia so ala mu si akiri afa peko ni na ala, ayeke nzoni titene ala yeda, tënë titene kodro ague na devant. Merci ma. Mbi gi na singila. E baa ala, ala sara défilé na ministère ti finance. Na e baa gi fungo ti nginza na e fu na tere ti ala so, atene ye ni kue ayeke gi na ala kâ so tongana. Ministère ti finance asara kota kua mingi na ya ti angu so ahon. Ayeke na lege ti kota ngangu so si ministre ti e na lege ti mungo yanga ti gbia ti kodro na lo sara ni, na e baa que kusala ni na ngangu ti Nzapa ayeke gue na devant kete kete. Défilé ni apassé tongana? Apassé nzoni mingi. E baa mo amu na mo badge ape, adécoré mo ape so tongana? Adécoré mbi ape so afa que fade na ngu so ayeke ga fade ayeke décoré mbi senge. Donc adécoré ambeni azo ti ye so ti ministre. Na popo ti ambeni a-ita ti e so na ministère ti finance adécoré ala gbani, mais ti mbi, mbi hinga que na ngu so ayeke ga fade adécoré mbi. Mais est-ce que ministère ti ala ye ni ayeke passé kâ tongana lege ni, gouvernement amu maboko na ala nzoni wala tongana? Kusala ayeke passé na lege ni, na lege ti ala hinga e londo na ya ti crise laa, mais na ye kete aye so ayeke passé na aye ni ayeke évoluer kete kete quoi. Iri ti ala a zo? Iri ti mbi ayeke madame Amoda Damas Faya Julie. Merci. Merci mingi. Ouais, merci mama ti mbi. E baa e asara na ndö ti bongo ti afondation Cri de Cœur. Non, fondation Cri de Cœur, mama ti e aye amolenge ti lo ti yamba lo ti sara ye ti zia ngia na be ti amolenge ti lo. Ma ti mo so mo sara kua ti yaka, mo de buze, mo sara ye kue. Mama aye ti ramasser e kue ti gbingbi na gbe ti gere ti lo tongana mama ti kondo ti bata ni titene amolenge ti atambula ndö ti lege. Ahunda atene molenge ti ndö ti lege, ndö ti lege adu molenge ape, mama laa adu molenge. Raison pour laquelle mama agbingbi e kue titene amolenge ti lo kue lo ga titene e kiri na amolenge ti na gbe titene atene molenge atambula ndö ti lege ape. Laso e fête de travail, tënë ti nyen mo tene agouvernement ti nyen? Non, laso e fête de travail, mbi tene kodro ade nzoni, amama e gue na yaka, e ka ye, e ga ye ti be ti so kue be ti sara te si mo sara kete kugbe ti mo mu loro. Non, ye so e ye laa ape titene kodro ni aga nzoni. Mbi hunda na mama na gbia ti kodro titene asara ti azia sécurité na le ti kodro tout titene kodro ti aga nzoni. Merci mama. Merci na mo nga. Ye ayeke ape. Iri mo zo? Iri ti mbi Wambia Bonaventure. Ka ye so défilé ni apassé tongana? E baa nga mo nga na adécoré mo ape so tongana? Adécoré mbi, adécoré mbi depuis 2017. Donc ti laso so adécoré mo ape? Laso adécoré mbi ape. Donc adécoré mbi mais possibilité ni apassé ape laa mbi mu ni ape. Par rapport na fête de travail so, tënë ti nyen mo ye tene na jeunesse centrafricaine ni? Ouais, fête de travail asara mbi ngia tënë ti mbi baa ajeunesse centrafricaine ala kue amu temps ti ala adéfilé, et puis défilé ni apassé pendere na gbele ti gbia ti kodro. Et puis tout juste, so mbi tene tënë na mo so mbi représente atechnicien ti so ayeke baa ndo na ndö ti atechnicien so asara kete ti aye ti maboko ti ala na ya ti mouvement ti CDCT. Donc. Mais depuis so mo baa aye ni so ayeke passé so, kua ni amarché na lege ni ma? Non, kua ni apassé nzoni, kua ni apassé mbage na mbage, maboko na maboko na a-ita kue so mo baa laa e sara défilé so e gbu li nzoni ni ague na lege ni. Nzoni ma, merci ma. Merci na ala nga kue. Iri ti mbi Yakata Mike Lionel. Mo yeke ti mo na ministère ti mine? Mbi na ministère ti mine comme ingénieur en informatique. Ka défilé ni, défilé ni apassé tongana na kodro ti na awusuwusu so, ye ni apassé tongana laso na défilé so? Be ti mbi ayeke na ngia so laso mbi baa e défilé tënë ti kodro ti e apassé na ya ti mbeni moment so si e baa ayeke taa d'efficace quoi. Et puis laso e fêté 1er mai. Et puis pour la première fois que ti tene président Touadéra afêté mara ti fête so laa. E pika sako mingi na ndö ti lo, et puis e pika sako na ndö ti gouvernement, et puis e remercie tout so acomplicité na développement ti défilé so. Be ti mbi ayeke na ngia mingi. Tënë ti nyen mo tene na amba ti mo ajeune so ayeke ti mo sara kua? Tënë ti nyen mo tene na ajeune so aduti na quartier aye sara ye oko, besoin tënë ti nyen mo tene na ala? Bon, mbi tene mingi na amba ti mbi ajeune so mbi tene e baa ye so si akota zo so ayeke sara tënë ti li ti e pepe. Baa e gbu mbeti ngangu, e gue yongoro na fade e sara kua. Atënë ti abira so ayeke ga na kodro e ke ni, e ke ni, et puis titene maingo ti kodro ti e ague na dawa. Merci ma. Merci, madame la journaliste. Merci.